Nah, assalamualaikum saudaraku. Nah, ini sahini dihi nak napak tilas ini, ya, ceritenye. Napak tilas jalur pegi sekolah waktu kami SD, kecek-kecek dulu ni. Di SD Kedaton. Nah, jadi tahun 73 sampai 78, 79, pas perpanjangan tahun. Nah, jadi biasenye kami pergi pagi-pagi itulah berangkat ini. Nah, di tengah jalan ini rami budak-budak pergi sekolah. Betegahan di jalan ini. Nah, kemudian barang-barang, ade yang dua, ade yang tige, ade yang lime. Bekelompok barang-barang bejalan. Amen ndai ulak, ndai kampai ade. Ndai hanta panjang ade, hang empat, hang lime, hasuku muridnye si sekolah di SD dusun di sini. Nah, ini dimulai perjalanan jalur berangkat sekolah ye. Nah, biasenye dari rumah kami, nah, berangkat sini. Nah, berjalan pagi-pagi tu lah nyetel seragam sekolah kan. Cuman aku kelupaan ape waktu aku SD lah seragam putih abang belum ye, kelupaan aku. Nah, ini jadi dari rumahku tadi, biasenye kami mentas ke sini nih. Mentas ke dahat, ndai hadapan rumah Mak Ipul menahi ni. Ndai pertigaan jerambah ke seberang, ke dahat. Ah, ndai jalan di sebelah rumah Umeh Gulok atau Unggang Zal ye. Nah, mungkin kamu tahu menahi sebelah rumah Umeh Gulok. Nah, ke dahat nih. Wah, jalannye sempit ini. Jadi pemirsa, tadi aku ini nak bejalan ini jajuannye aku ni tadi, cuman karne ngate kance, nah, jadi dihi santaikan bejalan lambat-lambat ya. Laju urong nak berjalan keteng tadi. Nah, mentas ini awan dahat kami. Sambil bercerite lah. Rami, banyak. Kance-kanceku dulu. Iye, dak tahu disebutkan satu per satu. Kesaking banyaknye kan. Nah, sampai sini, nah ini di hadapan ini persis, di hadapan di sini rumah Unggang Yakin. Ini sebelah kiri ini masih kosong kali ini rumah dulu. Belum ade rumah. Ini lah ade rumah, ini lah padat di dahat ini. Rumah Unggang Yakin ini masih bentuk lame. Nah, pengkolan belok kulu. Jadi dihi jalan kami sekolah, jalan awan dahat ini. Awas. Wah. Nah, jalan dahat ini. Nah, jalan sambil bercerite pagi-pagi, guys. Nah, kadang-kadang jadi di depan ini ade pertigaan juge nih. Pertigaan rumah Mamak Darkumi. Biasenye galak tegah kanceku ni, Pital ni di sini. Jadi Pital keluar dari rumahnye, bejalan dikit, mentas ke dahat, dari samping rumah Mak Gan atau samping rumah Manpe. Ha, kadang-kadang kami betegah di sini. Ha, kadang-kadang juge die langsung mentas di rumah Umeh Gulok tadi. Bejalan kulu kudai, empai mentas di samping rumah Mak Gan tadi atau di hadapan rumah Wen ye. Nah, ini di hadapan ini dikit lagi ni. Nah, biasenye betegahan pule ini rombongan dia bakal mentas ke dahat. Itulah das. Jadi ini dibayangkan ini banyak budak-budak SD pergi sekolah nih, rombongan kami dulu nih. Nah, ini jadi amen nak dirikin kire-kire perjalanan berjalan keting sekitar berape menit ye nde rumah ke sekolah dulu. Nah, ini ape namenye? Nah, ini mane ye? Pertigaan rumah anu tadi. Oh, lah lalu. Oh, lah lalu ini. Nah, lagak dek ditemeke aku karne ini lah padat rumah di dahat ini. Penuh. Nah. Jadi ini lah lalu. Ye, pentasan deh humah Mak Gan tadi. Lah lalu dikit. Lah berapa humah? Si dua humah belakang ini. Nah, ini humah Mak Nawari. Nah, kami mentas awan sini. Awan mane lah ye? Ke dahat ni. Lalu awan pabrik unggang ape di dahat ini ni? Ade pabrik padi. Nah, kalu kudai ye. Aku nak nyakahi jalan mentas kami. Ini ape ye? Ini humah Kak Kerek, kalu kudai ya. Oh, berarti di sini. Ini jalan pentas kami. Ah, kalu ya. Aku mandak kudai. Ah, mandak sampai bejalan keteng ini dari sini. Oi, juara di jemu nak lalu ya. Nah, ini. Jadi sampai sini kami mentas ke dahat. Sampai sini. Kele ye. Dihi keluar kudai. Iya. Nah. Nah, ini jalan tadi ya. Tu ye pentasan ke jalan pentasan ke lembak tadi. Itu ye kandang kuning itu ya. Nah, sampai sini kami mentas ke dahat. Numpang batak mobil kudai sini ya. Kalau ade mobil nak lalu, aku nak ke sekolah kudai. Nak mentas awan sini. Nah, mentas sini ni kami. Cuman dulu bukan mak ini modelnye. Rumahnya masih jarang. Ini lah padat nian ini, nah. Nah, ini ye rumah ujiku tadi. Bong? Darma. Oh, wow. Aku ni nak mentas ke sekolah ini. Berkeliling-keliling. Ah, udah keliling-keliling. Anu, ape? Awan mane? Bukan, bukan. Ah, ke situ kan? Jalan besar ke sekolah. Au, aku ni nak pelaluan aku pegi sekolah gi kecek dulu ni. Samping rumah Umeh Hermawan, eh. Mane Umeh Hermawan ini ye? Belakang. Oh, belakang eh. Nah, itu dia. Nah, itu ade kongsi ke sane. Ade kongsi. Nah. Oh iya. Innalillah. Awau. Iya, au barang sekance aku. Mamak Mahmud ya. Au, barang galak pegi pesta barang juga dulu ni. Au. Nah, ini. Jadi di sini kan ade pabrik ini, Al. Eh, sini ye? Oh, ini pabrik. Nah. Nah, berarti pelaluan kami awan sini. Sini kan? Nah, di sini ni pelaluan kami ni. Nah, ini rumah Harlim. Ternyate ini pabrik ni di sini ni dulu. Pabrik padi Unggang ini ni. Unggang ape ini? Unggang ape ini? Ah, pabrik padi Unggang Azwan di sini. Jadi kami lalu di sini ni. Nah, nah, menahi rupenye lah kebon ini. Kebon pisang, kebon ini. Nah, nah, ini rumah Unggang ini ni, Unggang Azwan. Nah, kami lalu nde sampingnye dulu ni, ini lalu nde hadapannye ni. Numpang lalu ya. Nah, ini nak diulang ini. Nah, ini kami lalu nde sini ni. Kadang ndai sebelah rumah Harlim ni, sini. Ndai sane kan? Jadi amen ndai sini, kami masuk ndai samping rumah Kak Kerek. Iye, sebelah TK menahi ya. Nah. Au, jelas. Nah, sini. Nah, ya. Ah, seru ya. Tegak pemain melodi. Wah, Al-Fatah. Wah. Keren. Tadi lah langsung siar aku, dak lagi kim ini. Ini humah siapa? Ini belum ada ini. Ini makan. Au. Jadi di sini rumah siapa namenye? Hermawan mane? Itu belakang ni kini. Oh, masih belakang ye? Belakang lagi. Kelawan kini humah ini. Nah. Jadi ini menahi, menahi ini lalu deh samping rumah Al-Fatah. Inilah pelaluan kami. Nah, ini rumah Harlim dulu ni. Dulu ngatik penghuni bahasa aku Harlim suhang kan, almarhum ye. Nah, Al-Fatihah untuk almarhum. Tinggal aku dah. Ah, jadi kudai. Bu Haji, permisi Bu Haji. Mane Al? Oh, sini. Nah, ini pertama ye. Oh, ini sekolah Al Khairiyah. Al Khairiyah dulu. Ini humah siapa ini? Mak anu, Mak Ibnu. Ibnu? Ibnu mana? Mak Ibnu. Di lembak humah Kakang Meli. Oh, Kakang Meli. Tahu. Nah, ini humah Kak Kerek kan ini ya? Humah Kak Kerek ya Raulak ya? Heeh, ya Raulak. Oh, ini kan sekolah ini ni dulu ni. Berarti ini. Oh, jadi Al Khairiyah ini rumah sape ya? Iya kan wakaf pinjam dulu. Nah, ini tanah Al Khairiyah ini, bukan? Bukan. Bukan ya? Memang Al Khairiyah tu kan numpang. Ini jalan ini ya bangunannye. Bangunan Al Khairiyah dulu ni. Puskes pembantu punya. Oh, ini jadi puskes ya? Tadi ada puskes di berang. Ini dek ditunggu. Oh, laju terbengkalai. Mungkin jadi perumahan kele, perumahan. Oh, perumahan pegawai ya? Tahu pegawainya itu. Oh. Nah. Nah. Jadi kalu aku dai, aku bayang aku dai. Ini tanah lapang ini, Al. Tanah lapang. Au, situ ade teluk jerambah batang. Jelah, jelah tanah lapang ini. Ah, batang niok. Jelah. Benar. Nah, ini. Jadi di sini tanah lapang ini. Rumah Al-Fatah lom ade, rumah sebelah tadi sapa? Maan. Rumah An. An mane ya? Anak Muhammad Kebuai, tolong tahu. Heeh. Kosong anu, pokoknyo tanah lapang ini, tanah lapang. Cuman ado rumah, rumah Unggang Azwan tadi. Heeh. Heeh. Nah. Nah, sampai sini ini rumah sapa ini? Rumah Idi. Idi mana? Idi anu mantu Kak Koder juga tadi tu. Mantu Kak Koder? Kak Koder Azwan. Oh, ha, ha, ha. Sini kan jarang anu tu batang niok. Telok sini dulu. Heeh, berarti ke mantan. Au, nah lalu di sini kan, di bakal. Nah, ini, nah ini Al Khairiyah nih. Au. Biasonyo memang lalu di buri. Oh, humah ngan ini pelaluan dulu berarti au. Betul aku pentas kawan sini tu. Jadi Al Khairiyah ini. Ini sare dulu ni tinggi di sini, naik. Nah, kapan ke sini ye? Ni keluar ke sini. Keluar ke bakal. Di samping humah Mamak Hutop. Ume? Ume Sila. Ume Sila, tukang uhot kan? Tukang dukun beranak. Ah, ade gerdu kecek. Jauh dulu. Ah, amun istirahat kami galak duduk-duduk situ. Seru, seru, seru. Nah, ini kami SD. Aku kelas 4 SD di sini lokal kelasku. Oh, sesuai. Oh, mungkin di sini ya, Al Khairiyah. Jadi ini ado berape lokal dulu ni? Empat ape lime lokal ye? Lima maksudnya. Heeh, aku pernah kelas 4 di sini. Tahu. Nah, sampai ini humah Hermawan ini. Oh, lah ilok ye. Tahu, lain kali. Ini rumah siapa ini? Ini rumah anu dulu. Rumah Sam lah terjual kok ini. Oh, Sam mano? Sam Unggang Suki ye? Tahu, tahu. Dulu nih, wih sini lo penuh golu di sini nih. Kenapa gala sama galak sini tu? Kota besak ini Kedaton. Lah padat. Samo gek jauh lah padat. Ah, lamun kalau nak nganti sarapan lagi. Halo. Ya Allah. Ya Saman. Oi, kongsi, ade kongsi. Ai, singgah aku dai. Lah tahu kanye nak. Singgah aku dai. Jadi aku ni napak tilas perjalanan pegi sekolah ke SD dulu ni. Sana juga kamu mana sana juga sini. Kapan? No jinnya. Oh, ini Mak Yal. Ingat ke perjalanan. Ah, Mak Yal. Dadah aku ni Mak Yal. Ini kongsi. Ingat, ingat dia je. Ingat main timbak ujang belakang rumah. Jadi setahun aku huap ke die. Lah aku kata ke die, jugo setahun aku huap ke ngan. Ngan jugo dek ngebe-ngebe wau. Nggerbak. Mana? Sudah salam belum? Apa kabar? Eman kan? Oi, bos ni. Oh, ini iya bini ngan ninggal mah ye? Oh, turut berduka cita ya. Aku kabaran aku tu. Aju enggak hamil maksudnya. Ngeluar dari mobil. Ini ya? Ngapa berjalan lengikak kayak ini? Nah. Busong besak. Nah, jadi ini pelaluan kami sekolah sini ni. Au. Hermawan, apa kabar Hermawan? Sekelas gua aku Hermawan. Au, sekelas kami. Masih bujang. Ingat kata. Masih bujang? Masih bujang. Aku betul. Buat sangka apa? Sangka bohong apa tu? Senggong, senggong. Au, jadi karne dek ngatek bahan kan. Kadang-kadang amen nak njuluk-njuluk buah kan, anu, nak naik ketinggian kan. Bedame lah pikir hatiku ni nak mbuat senggong. Ah, kemenahan ade paralon tu, jelas aku belah kan. Nen jadi. Enggak kemenah. Laju tegune, laju tegune. Paralon tiga perapat tu pas. Au. Cuman ade lagi yang lebih praktis rupenye. Jadi beli paralon ye besak. Au. Jadi dek nak dibelah lagi, Al. Ya, julok, langsung. Julok langsung titik ke bawah dia. Ya, langsung, langsung. Au, au, ade, ade, ade. Masuk baka langsung. Au. Nah, nak lanjut ke dah sampai ke anu, sekolah. Aku nak langsung ke sekolah. Ini pacak lalu ye. Nah, ini balik ke pelaluan lagi ni. Nah, ini humah Herwawan. Woi, ini keren ini lah, ilok humahnye. Nah. Ini humah sapa ya? Belakang? Hah, mah? Belum ada gala rumah ini dulu. Belum ada. Jadi ini sudah rumah ini. Ada rumah Wak Selihan sini. Rumah ini siapa ini? Oh, rumah anu, Yesi ya? Au. Rumah Iyul. Au, Iyul. Terus rumah Unggang Solihan. Au, itulah. Ini? Au. Belah sana lagi. Ah, itu nah, inilah. Nah, inilah. Ini terakhir nih. Pelalua kami. Nah, sini. Berapa menit perjalanan? 16 menit. Madak lah. Nah, mana rumah? Ini Wak Dawi. Rumah siapa ini? Wak Dawi. Au. Oh, rumah Wak Dawi tadi ya? Ah, Mamak Dawi, Mamak Dawi. Ini tadi rumah siapa ini? Rumah Ahmad. Rumah. Oh, jelas, jelas. Ini rumah Ahmad. Sebelahnya rumah Umi Hutup tadi ya? Au. Ah, jelas. Nah, ini rumah sahabatku juga ini, sahabat kecil. Akhtadin. Au, Akhtadin. Akhtadin. Muhtadin. Hah? Muhtadin. Bukan Akhtadin ya? Oh, bukan. Oh, Muhtadin. Oh, aku ingat Akhtadin. Iya, semuanya itu, noh. Mana? Oh, itu tak ketok, tak ketok, entah lah, parah itu. Hoi! Halo! Nak gerbak kau dah. Cuka nak gerbak pedama dang gawi kan. Kalau barang dek benah, nak kinak. Kita dek pemilu grup nyimpang kiri. Nah. Kanan terus gitu. Nganan. Ini sah ini dihila dua kali tegah. Au. Jadi kami dulu ni pergi sekolah, men kami ndai ulak. Mentas ndai dahat, ncebolnya di sini. Oh. Ini rumah Ngan kan? Ini rumah Unggang. Ini di sini rumah lama dulu. Oh, di sini ya. Ini rumah lama dulu. Ngomong-ngomong, kamu ni orang mana? Orang dusun ini aku ni. Dusun ini. Oh, ini Bu ini kan? Anak Pak Ali ini ni, Dharma. Siapa tahu kamu. Ibu tu guru anda lah, Bapak Ali tu. Ha. Masuk di otak sama dia masuk. Mana main. Kak, petangan atas meja yang hala berkutek. Ha. Atas meja. Ha. Bukan, kalau aku dah jadi rumah ngan dulu ni sini. Oh, lah dibongkar. Oh, dibongkar. Ngapa awak rumah ilok? Belum itu kan. Jelala ini rumah di sini. Rumah lama ni, di rumah. Oh, ini dangau ku. Jelala ini selana sampai nak bertegak baru. Untuk di sini, ini kosong berarti ya dulu ni? Au. Dek do, rumah ngan ni kan hideng bakal. Rumah ini. Bukan rumah ngan persis hideng kandang sekolah. Ah, ini, itu lapangan, itu lapangan. Bukan, adapannya itu lah di hideng bakal. Rumah ngan bukan di sini. Oh, di sini rumah ini. Ini yang ada bakal ini, nah. Ini kosong lapangan ini. Beli kok kanok batang hari. Jeladi beli rumah Wak Abbas, Wak Undi pacak. Au, au, au. Rumah Wak Undi di. Au, au, au. Jeladi. Kali aku ke sini. Oh. Iya, nak jumpa sekolah ni tu, no. Au, nah ini dihila parak sekolah ini. Kami lah nak parak lah sampai, lah nak sampai sekolah ni. Sekolah lah bangun baru ini, WC. Ini mana, Fir? Baru, wah, lah dirombak. WC sebelah sini. Oh, WC. Masuk ndai sini kan? Ngimpit ke sini. Eh, masuk ndai dak belah sini ya? Dulu ni ya? Ngimpit. Lincak pula arah ke WC dah. Itu masih corannya masih. Jadi ini rumah siapa ini? Rumah Cik Siti. Ini? Oh, dangau ku. Rumah ngan. Dangau penyambung kepindahkan. Kau nak bangun jalan ni kayunya. Ah, bangunlah, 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 bangunlah. Kalau ada duitnya lanjut, lumayan. Ah, mantap, mantap, mantap. Ah, negal lagi balam naik. Tinggal sekolah tu. Au, nak laju ke dek, ya? Au, au. Kalu dah, aku nak ingat nama ngan kan Akhtaden. Oh. Ujinye ni Muhtadin. Anang namaku waktu masuk di Pak Ali Akhtaden. Nah, apa juga dia. Pengabisnye diubah Muhtadin. Oh. Nah, dak tahu ngubah apa Pak Ali tu lah, waktu pokoknya Muhtadin. Aku jadi kadus kan daftar Muhtadin. Oh, berarti KTP Muhtadin. Oh. Oh, dia ni SD Akhtaden, makanya aku ingat. Dia cuk akui. Nama ngan Akhtaden kan? Aku dak tahu sampai tiba ke. Bukan waktu di sekolah, waktu di sekolah. Waktu sekolah aku daftar Akhtaden. Waktu ada ibu bapak itu. Nah, dak tahu kapan berubah ni. Au, au. Berarti lah kebesak ini anu berganti. Kakaknya lah Muhtadin. Au. Ngan ni kusangka di Palembang, kabar di Jawa kan. Nah, Sumantri juga di Jawa, di Jawa di mana lah dia tu. Ada, galak tegah, galak tegah. Cuma lah lama dak ada tegah. Heeh. Lah lapang dia. Lah jadi anu, apa, kongsi Ibu Asih. Ya, laju ya, Den, ya? Ah, sip, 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 sip. Nah, keluar di sini kami. Ini sebelah rumah Akhtaden ini langsung sekolah. Oh, jalan ini rumah Akhtaden dulu di sini, kanya situ. Nah. Wah, gerimis ini. Pas, untung. Tapi terang. Nah. Nah, tapi dulu lom setinggi ini, dak ada tinggi mak ini, ini kan bakal lah dicor. Berarti ini bakal dicor 2 meter ada ini. Au. Ya? Nimbun dicor lah. Nah, cebol lah langsung di hideng bakal. Nih. Ah, situ ya. Ah, ini bakal kulu gubah ini. Nah, ini sekolah kami. Nah. Dulu ni berapa lokal ya? Nah, ini posisi WC kamar mandi tetap di sini nih. Tuh, sebelah kanan sekali. Ini dak tahu di zoom in, zoom out. Tuh. Nah, ini dulu tinggi. Anunya tinggi, sekitar semeter. Au. Jadi ada meja pingpong. Au, di lincak sini. Jadi posisi di belakang itu banyak kuburan tuh. Au. Ini berarti ini satu. Empat. Oh, ini bangun, eh, iya di dahat situ SD sini juga? Masih, au. Oh, itu bangunan baru itu. Baru. Kami lah kelas berapa ya itu? Au. Heeh. Kelas 4, 5, 6 sana. Heeh. Kami lah kelas berapa, 4, itu dibangun. Kelas 6 sini nah, Dun. Heeh, benar, benar, benar di sini. Eh, ini kantor guru kan? Au, au. Nah, inilah sekolahku waktu SD dan menahi SD Negeri 152 OKU ni. Nah, jadi perjalanan kami galak pergi sekolah, jalan situ tadi, awan dahat. Nah, walaupun jarang-jarang nian sebenarnya awan bakal besak karena khase agak jauh. Amun awan bakal besak khase agak jauh. Heeh, nah. Ini batang limau Bali tu. Nih. Au, ini nih, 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 ada limau Bali di sini. Benar. Upacara di sini. Ya, senam. Ini agak ke belakang dikit ini. Ya. Lapangannya luas dulu. Malah senam. Nah. Au. Oh, ini senam pagi. Upacara. Di sini masih kosong kali nih. Masih batang kuini. Batang kuini mana? Sini ya? Oh, sini batang kuini. Sekitar sinilah. Batang kemang besar situ. Kemang besar. Ah, ugan mati ni lah lama. Ini kosong katek huma ini. Di sini kapan ada huma, huma Unggang Jo. Benar. Heeh, Unggang, huma Unggang Jo tu. Nah, mak itu pun kami baleknya. Kapan lah balek sekolah, biasanya kami balek mentas dari sana tadi. Kadang mentas dari sini tadi, kadang mentas dari rumah Umeh Khutub tadi. Heeh. Kadang-kadang juga langsung awan sini bakal ila. Nah, inilah saudara-saudaraku, empai sekali inilah telaju buat cerita napak tilas waktu kami SD, pergi sekolah bareng-bareng rami-rami, kami pagi-pagi. Wah, ladas-ladas. Nah, ladas. Nah, menahi kami lah tua. Tinggal ingat aja kok kenangan. Lah tua-tua menahi. Nah, tua tapi berjiwa muda. Mudah-mudahan supaya senang selalu. Nah, demikian liputan singkat napak tilas jalur kami pergi sekolah waktu SD bejalan keteng tahun 73 sampai tahun 78. Au. Garis miring 79, karena waktu aku kelas 6 perpanjangan tahun. Au, adanya 6 bulan. Itu. Ngan, perpanjangan. Ngan kelas berapa? Atungan kelas 6, aku kelas 3, Bah. Sama kan. Oh. Itu aku. Jadi perpanjangan tahun itu aku kelas 6. Jadi aku kelas 6 setahun setengah. Benar itu. Tahun 78 garis miring, au, miring 79. Nah, demikian saudara-saudaraku, saudaraku. Nah. Waktu aku habis sekolah tahun 80. Oh, benar, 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 benar. Benar. Tahu, ingat ke rumah kamu kan? Nah, ini kosong nih. Kosong, kapan ada rumah itu? Ngatek, belum ada rumah. No, ayah kadang nyekap. Woi, lemak ini masang tajuh di sini gua jaring. Banyak kuase. Mau masang kan ada, ingat. Uish. Najok, tawar najok. Najok, najok mana? Udah. Ini aku paling ladas ini, amun au, ayah bedang besak atau ayah nuhut. Woi, masang tajuh itu ladas nian. Nak ingat lagi, kan? Ngene. Oh, main lagi ya, jarang ya. Motor, katanya, au. Nah, ini rumah Mamak Jo ini. Au. Eh, Unggang Jo ini. Jadi dari sini, dari sekolah tadi sampai sini kosong. Kosong. Sampai ada rumah Unggang Jo. Rumah siapa ini? Rumah anu, Mak Kawi. Mamak Kawi, belum ada ini. Apa lah ada? Lah ada ya? Oh, lah ada. Rumah Unggang. Oh, mano? Unggang Kerumi ni. Unggang Kerumi, rumah Ji, rumah Kom. Au, rumah rumah Dadi. Au, rumah Dadi jelek ni, Kerumi. Au. Nah, ini rumah Ume Hutop. Au. Di sini ada gerdu. Au. Ini kami mau istirahat, galak duduk-duduk sini. Ku ingat kayak dia kecil dulu nih. Dia kecil lah, lihai buhusek artinya. Nah, ini gerdu pada kami galak duduk-duduk waktu istirahat. Menahi rupanya lah jadi bengkel. Bengkel siapa ini? Hah? Oh, Utas. Ujang. Oh, yang muda. Darul. Darul kakaknya. Darul sudah tu. Oh, Mok. Mok Darul. Terus? Mok Darul. Ian Timek. Ian Timek, benar. Kenal gale aku. Tadi tegak aku go Ian. Ian kan ya kawin go anak Unggang Dahlan kan? Timek di mana Timek menahi? Masih di Pandeglang. Masih di Pandeglang. Oh, lekap di sana. Lah jadi hang Pandeglang deh. Oh, bininya hang sana. Bininye? Oh, hang sana. Mok? Mok di Ranau. Di Ranau. Jakarta. Di Ranau? Di Jakarta. Dulu ni parak. Dulu ni parak gua aku, rumah Mok. Darul, ya. Darul di mana, Darul? Darul di Ranau. Oh, di Ranau. Nah, inilah. Nah, nak masuk ni. Jadi gerdunye sampai sini deh, Dal. Ah, sini lah. Sini ya. Nah, memanjang. Memanjang lah ini nah. Nah, kira-kira sini. Nah, jadi kami ni kecik-kecik rupanya. Au, au, au. Ume Hutop terkenal. Ume Sila, au. Amen dak salah. Ume Sila juga aku waktu lahiran apa dulu. Eh, Mamak, apa kabar? Dari mana? Dari Tobong. Oh, dari Tobong apa? Yang wawancara. Dang anu, napak tilas perjalanan sekolah waktu gi SD dulu nih, gi SD. Jalan mentas-mentas nih dahat. Di petera nah. Au. Nah, ada siaran langsung. Nah, sampai di sini pemirsa. Terima kasih atas perhatiannya. Mana? Oh, ini Bang Anen ya. Wow, Bang Anen menahi sudah jadi juragan dia. Oh, ini rumahnya. Wow, bukan main. Rumah megah. Oh, ini rumah Bang Anen. Izin Bang Anen. Au, Mama. Izin Bang Anen, kita tetap sahabat Bang Anen. Nah, sekali sahabat tetap sahabat. Demikian pemirsa. Terima kasih, sampai ketemu di napak tilas, jalan aku, pelaluan aku ke ume. Nah, itu tu. Di Danau Lais, jadi ume kami ada dua. Danau Lais, go Ini nyeberang lagi. Danau Besak ya? Danau Besak, awak. Nah, itu ada dua. Arah anu tu, mana nanti ini, Persakara sabut. Daerah itu tah. Au. Nah, mudah-mudahan besok sempat. Nah, pagi-pagi langsung ke ume. Makanya inilah lama ini ku cita-cita kan nak buat liputannya nih. Empai inilah. Ini mohon izin ini bos Kedaton TV, untuk liputan ini. Tanpa konfirmasi, belum dapat ACC dari bos Kedaton TV, langsung meliput, langsung di apa namanya, siarkan, ditayangkan. Demikian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana jemunya? Nah, dia. Kina, kina Al, kina ada Dal. Dek kina ada sini. Sip. Mantap. Mantap. Keren. Mantul. Pacul itu bemasker tu. Weh, pacul macam. Kepasnya. Wah. Suara dia mau tu. Ada kau bemasker. Nah, ini yang jelas. Jelas, jelas, jelas. Thank you. Assalamualaikum.